الرجاء، بديع عوق، بديع عوق، شوف هذاك العملية، بديع عوق، بديع عوق، جول! جول! عبد الحفيظ ليركي، عبد الحفيظ ليركي، توفقني سلام السويد بلا شك، ولا ربما عبد الحفيظ ليركي. إذن عبد الحفيظ ليركي توفقني سلام السويد يسكر غ توزديدت تيس 30، تحقق 30. عبد الحفيظ ليركي، يتوفق على سلام السويد بعد ترميت لي يسكر أومارير بديع عوق. إذن أكدود يحلان. إذن مسحنا خلي مراد أسلماد عبد الهادي السكتيوي، ربما غيلاد تاخذ الفيت الحسنية، أكدود تبارك الله يحلان. يحلان يحاضر سيف دور. أكدود يفولكين، أمقابل يفولكين. أكدود ربما الرجاء البيضاوي بيدن، لأن السيناريو تيزويرين الناس تاكورت، بديع عوق، بديع عوق. وريلا إيديو بديع عوق، ربما يعني شي بديع لي يزري تاكورت مباشرة. المعلمين، المعلمين، عبد الحفيظ ليركي. إذن يزري تاكورت يوم بديع عوق، الدفاع، كي كنت الدفاع يابن عند ربوت عند الرجاء، ربما تتكت مقريس. بديع عوق يزري أنفكور، أمارير ويس سين، وريوس ياشنيال. يتوس تاكورت يزري تيد إي عبد الحفيظ ليركي. السيناريو، لأن الرجاء البيضاوي تيزويرين الناس، السيناريو يفولكين، الرجاء البيضاوي دروماو. سنات مسويتين توزديدين، 11 توزديدت تامزواروت مجال الحسنية أوكادير، نتات أيوزي الحسنية أوكادير، يزضار لي الدياغو أومقابل إي توزديدين يغامان نسن ويد الحسنية أوكادير.